بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. АллахӀ раьза хилва шоана. Тхо тайпан Гаркхой да. Тхо вӀашагӀкхийтта бахьан тахан вай къаман лата лазара йистхила аьнна вӀашагӀкхийттад. Из хӀара цӀагӀа вай къаман лазар чудийнна латт, нагахь санна орцах ца доале, кхы а дукха сомал дича доагӀаргда. Цу хьакъехьа йистхургва из зама бараш дика ховш. Амархан, дош хургда вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم. ВӀашагӀкхетар беркате болба вай. Тахан укх боккхачар, укх Ӏилманчар белгалдаьд ма дий, кхы а тара, укх мехка даьржа долаш да из молхаш, цу лазара вӀашагӀкхетар, цу хьаюс тӀехьа кхы а кхоачам да тхо. Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, ший хьадисагахь белгалдаьккхад: من رأى منكم منكرا, шоана юкъе моллагӀа во хӀама даьнначул тӀехьагӀа, во хӀама даьржачул тӀехьагӀа, فليغيره بيده, ший низ кхоачачо ший кулгаца хувцалда из. فإن لم يستطع, кулгаца хувца низ ца кхоаче, فبلسانه, ший меттаца дӀаоаларгва цо из. فإن لم يستطع, ший дӀаала низ ца кхоаче, فبقلبه, ший дегаца из новкъа хетаргва цунна. وذلك أضعف الإيمان, из новкъа хетта дег хьатӀа иман гӀа эггара лоха долаш да, дакъа да, аьннад Пайхамара, عليه الصلاة والسلام. Из Пайхамара хьадис дагадеха, тахан тхоай низ дӀакхоачаш дар ала, тхоай саг юхатоха, цу хьакъехьа оаха баь бола барт ба, аз, аха, векал ваь доазол баккха ба, аз антибиотик яхаш тахан вай мехка латташ тӀа доа бекъ, цунга оаха деш долаш да кхайкарал да. Тха саг, тхо волаш вола моллагӀа, фамили Ӏояздеш вале, Гаркхой волаш вола саг, шоана из йохкаш а, озаш, дувгӀаш, моллагӀа цу хӀаман тӀа гучаваьнна волаш вола саг, хьалхара из гучаваьнна хуле, шоай Ӏадат ма хиларах тара из дӀа а кхайкадаь, цунга из ма де аьнна, из хьа а ца хьокхаш Ӏадат ма дий, тхога из саг хьавалар, хьабелгалваккхар, ер саг шийна а ва, со ца ве аьнна. ШоллагӀа, из саг гучавоале, из цо ший дӀахьош болаш бола никъ буташ ца хуле, моллагӀа оаш цунна тӀехьа даь долаш дола хӀама, ший даь долаш дола хӀаманга хьежжа, шоай латташ долча Ӏадатага, низамага хьежжа, цох шуга бехк баккха а, кхы ала а хӀама дац, шун оагӀув лаца а, моллагӀа болаш дола шо хьайистхиннача наькъа тӀа дӀадаха а, шоана новкъостий хила а, уллув лута а, тхо Дала аьнна дале долаш да-кх. السلام عليكم ورحمة الله.